Wathi wa wakita kuweta. Kũu nĩ wathi ndotonĩ. Wathi kamlima kana wathi waumo. Awĩsĩlo nĩwonete. Ĩndĩ nĩwakona kala kau kakele. Aendie ata? Na ũla wathi wa kelĩ nĩngĩ ndyashika. Nĩnambĩĩe kũvangavanga tũndanzi kyaũ kabisa ngokĩla kyaũ. Wenda ĩndĩ waĩũngamĩa ta mbandi? Ĩndĩ nĩyĩũngamĩa ta mbandi. Nĩseo kana thooa mĩio yakwa, thooa mĩio nĩseo thooa ngalĩko syakwa. Ĩĩ, na vatsongwa paondokwa. Aũkũlye, yu ĩvinda yĩu nĩ mwini wa kĩla kyoka tene naĩka Tanzania? Nyie ndi mwini ĩvinda yu waĩthaa naasya naĩlekala lakini naasasya ngĩtha ũpikia kĩwango kya Mũsyoki wa Maũ nĩngwa mbee. Ũkwasya role model kana mũndũ ũla wasikasya kona nyenda kuna wathi ta nganya. Kuna wathi ta nganya. Nĩ ngamwe. Mũsyoki wa Maũ. Kana wathi. Nũndũ si ndetha, taeke tha ndetha linganisha. Lakini yu no ndevo kulinganisha. Ngoma thangi ubigita. Kosa kũlwa ndeto syako. Ndio kuma. Ndeto ii mũno mũno ta ila nĩ ndanzi naweta kĩndũ nona kyashika nĩngothaa ũkĩtũmĩa. Kyashika. Ĩĩ. We, twambie no akombe okoka. Kwa wende yo ndanzi. Ya. Ata ĩĩ. Akombe okoka. Yani ĩla imaanisha we yani wewe kĩndũ kya ũnguisa kĩtĩkĩle. Wakombe okoka kĩndũ kya ũnguisa. Yani ndisi nokuelezea ata ũkaelewa. Yani kĩndũ kya ũnguisa waĩlo kĩtĩkĩle. Nũndũ kĩndũ nũndũ ngeke ũnguisie. Wakolwa akauma ngolianĩ. Nũ nũũtembũka ngũa ũka. Pakae. Esi mũkanda kwĩvitha nũndandoma. Ndiesa evitha. Koka. Ĩĩ wakolwa aimanye kĩndũ kya ũnguisa kĩtĩkĩla nakyo. Kũtinĩsya mũlĩnga ĩ wayo. Kũtinĩsya mũlĩnga ĩ. Nona ndonazo mũlĩnga ũkatinĩsya vana. Kũtinĩsya mũkuu. Esi thĩna wakasya kũtinĩsya mũlĩnga na vambe mũlĩnga ũla wĩvaa tũtwene. Ĩĩ. Iwe kwa ndũmbĩa ĩ. Ayũmbĩa ĩ. Ngasũnga nĩ kĩtu, nĩ kĩtu. Na ndyasya ĩ, kũtheela ĩkonge. Ĩ ĩkonge ĩ, yu ĩ mũndanĩ. Yu kũu kũngĩ wĩthaa no kũsũnga, lakini kũtinĩsya mũlĩnga, kũtinĩsya mũkunzu wa ngoo. Na yu jũkĩlaa, na yu jũkĩlaa, no aje. Ikavara nĩyo mbee. Nĩ mwĩsĩ Ezekiel Mutua? Ezekiel Mutua no ũla ũngamĩte film Kenya. Ona ti Kenya nĩ, I think nĩ East Africa. Ũsu akasya, you are a good example of a bad example wa role model sya syana na mũika, na andũ ma mũika. Yani, you are, yani, wĩ ngelekany'o nzeo ya mũndũ mũthũku kwananga mũika. Etha aivĩtya, nũndũ nyie ndiavĩva ũnaananga mũika. Nĩkĩ? Ĩla nyotinya kũtinĩsya mũlĩnga ĩ. Na nĩngũkũlya ĩ. Puuzya ungu ĩ. Ĩkwĩyoka mbee nĩ kũpuuzya. Jasya ĩ. Wena ũsu ungu nĩ mwingĩ. Nĩũkũlya ĩ. Yu ala eki. Nĩ mwathũku, nũngũlya ĩ, kũtinĩsya mũlĩnga. Kwa kana kosa mũlĩnga katinĩsya ũkũtanĩ. Kenda mayata. Waki. Lakini ũnake kũtinĩsya mũlĩnga. Nũendae kana kũsĩ ũndũ waze, na nacha kũtinĩsya mũlĩnga. Kosa mũlĩnga, kosa mũlĩnga. Nũndũ taendeea na masomo ĩtha wĩ vaya. Kwana na Ezekiel Mutua kamera vaya. Ezekiel Mutua ĩla ndonya ũmũtavya ũalyũli wa akili yake, nĩw'o ĩthaa ikosa. Nũndũ tawe kwasya kũsĩ ũndũ ĩthaa ndimaanisha. Inga, nĩthaa ndimaanisha kũtinĩsyo. Mũthi wekũyũ, nĩkũyekũyũ. Kwoou ũalyũli wake. Nĩkĩũte naye kĩpindi. Na nĩngũkũlya ĩ. Kokonesa ya maliwa ngati livumwe. Eka tu amekosa. Nĩkwĩtha twĩendeea nake mũndũ ĩ, Rose Ongotema na ende nenda yu ndĩsyoka na makũlyo menyu nĩmasisye kwĩsĩla Facebook. Ndũkesa koma nũndũ Rose Ongotema na nĩngĩ nakwe ũtũme wenda nũndũ support mũndũ ĩ Rose Ongo. Namba ya Mpesa ĩvukeonĩ kyaku 0748144674. Na nĩngĩ nĩkwĩmbĩa sithi kwesĩlwa nĩkĩtwa maũndũ tũkavazia ndikavau nĩkwĩthĩwa twĩmina kĩlungu tũikwatany'a syonthe tũmwĩkĩe kathongenĩ kamwe wende mwake home. Wendo mũnyaga ĩlo wa mũsũngũ tũkwatwani mwake na twĩkunda kaw'o nĩtũsyokethya twende. Kĩnĩ kĩlĩmbĩ Kamba TV wĩkwati wa Mũkamba na nthĩ ya ithela.